امان اللہ، نما علاقہ ٹی ہرا رسم رواج آک ءُ خلقی آ علاقہ تا؟ ہو۔ مثال برام اسے، سانگ اسے، دائے اوڑے ہرا طریقہ ٹی اوڑے مخلوق انت کیک تا، ہندا سانگ آتے تینا کیک برام آتے، اوڑے انت خوشیک مریرہ؟ اوڑے خواجہ نا مار دہن بندغ کیرہ نا، ای کنا جند ای خنتنوٹ۔ ہو۔ نہ، ہنوس برام تا سانگ آتا نا۔ ہندا قسمتی نن کانہ ہنپنہ۔ ہو۔ ادلی بدلی، ہو۔ دہنو گڑاسے۔ دا تینا الوادے تس ایدے۔ ٹھیک ہے۔ اینا الوادے تینا مارک ہلک۔ ہو۔ دا ہلک دادان تینا مارک ءِ۔ یعنی تین پہ تینی، اچھا، اوکا، ہو، علاوہ تین پہ ہرادے تین۔ کہ سانگ برام اس خوشی انت مریک اوڑے؟ خوشی مریک ایلم، خوشی گڑا دزی نا مریک، پاشی نا مریک، ہو، او برام تو مریک۔ او ہنام نا بے خوانا، دزی پارہ، ہو۔ فاشی پارہ، ایہنا گڑا ہمو ہیت مطلب کیرہ، ننا جند و ہنو دے ولا خدا۔ حاضر، ساز والا شغل مغل آک مریرہ مفسہ دو گڑا؟ مریرہ، دہل ہتریرہ، ہو۔ دہنو سروز دمبورو ہتریرہ، مزہ کیک دہنو۔ کپکو۔ ہلا کیرہ خواجہ۔ ہاں۔ کیرہ دھکڑ ایہنا۔ ہو، ہو۔ ہلا ڈریم ڈریم خوشی، بیفرہ۔ خوشی مرے، حد اسکا مرے۔ ہو ایلو۔ دہنا کہ اسہ وار پورا ہفتہ پورا تو یہ ڈریم ڈریم کرک مخلوق کی، ہاں، پریشان۔ اوڑے تو غیر آبادی ہے نا۔ ہو۔ ہٹ دیا نا مس، نی خوشی ءِ تینا کر، جان ءِ تینا مطلب چھڑائے۔ ہو، ہو۔ بندغ ہنو سے۔ پین انت دعوت آک مریرہ، انت شغل آک، میل تھڑنگ آک، خراس آک؟ کیرہ خواجہ نا مار، خراس مرے، خراس بھی تھڑیرہ، میل تھڑیرہ، اسہ طاقت مرے۔ ہو۔ دال بھی کیرہ، ہو۔ ارغ بھی کیرہ، ہو۔ زڑدو بھی طاقت مرے تا او جتا مریک دیگ۔ ہو۔ او تو بھلو انت سودا سودا خواہک۔ ہو، ہو، ہو۔ اودے گڑا سندھ نا بندغ چارہ۔ واہ، واہ۔ ہلا خواجہ۔ گڑا بورچی کمو جاگہ نا مرے، یا دیر سندھ آ؟ بورچی آ، ہندا حد نا مش ئنا علاقہ۔ چا مشی او مریک، ہنو بے خیر او، سندھ ئنا، ہاں۔ سندھی او چارہ طریقہ۔ سندھ آ ہنانس نی؟ ہلا واہ۔ اور اٹ زبان بریک نے؟ نن ہنانو ایلم۔ نی اٹ زبان ہیت کننگ چاسہ؟ نن مطلب مچی چان سندھی ئے، براہوئی مچی ہیڈاؤں ہوڈاؤں چانا، ماني يا بيٺڪ ۾ رهندو. اچھا، ارغ کشسہ سندھی ٹی۔ هلا، ٽپڙ يا هنڌ، ٽپڙ بيٺڪ آهي، هابا آهي، هائو. الله جو گنج آهي. هائو. تون ويهه، سمهه، توکي ٽپڙ ڏيانءِ، توکي ماني کائي ٿو، ٻوڙ ڀاڄي هر گنج. واہ۔ ہلا ہتریرہ انت بندغ کنے خواجہ نا مار، نی ہنو ایس آ بندغ مہمان چاوا غیر آبادی۔ اودان تا کنگ ایدان تا بس سیر کرے پدے او دریر ہنار۔ ہاں۔ بچوکا بچار۔ ہاں۔ ٹرپڑاک نا با دادے دا بیٹھک ءِ کنا۔ ہنداڑے خاچ۔ اونگی چھرو ارے جاگہ یا ٹٹی سے، ٹٹی متو تو اینگی مونے تینا جلک کر۔ ہاں۔ مر خلقاتان ہمینگ کی۔ اچھا، ولدا مطلب چھرو کر۔ سندھی، اٹ چکر سندھ آ ہنانس نی؟ سندھ آ مہالو ہنانہ، داسا ہنتون، ہاں۔ بھوانا۔ ہاں۔ او داسا ہنپنہ با۔ سندھ آ ہرا عمر ٹی ہناس نی؟ سندھ آ ایلم ہنانو نے، لاڑکانہ، شہداد کوٹ، جہاز ہورے مریک۔ مریک، ہلہ ہو۔ مسہ خدو، اوکا مون نا سال، 5 سال مرے، اگہ 10 سال ہنو۔ سندھ، ہنانہ مہالو سندھ دار۔ اوڑے انت کن ہناس، چکر آ؟ چکر آ ہنانہ، برنج ہنو مطلب مچ کرینہ، پنڈ گدا کرینہ۔